Eccu. Eh, ma... Tù, ghjà sta lampia, quessa hè troppu leva. Ci n'hè in grossu 2 tonni è mezu. Bè. 2 tonni è mezu in grossu, eh. Voilà. A varietà hè l'Ariata è a castagna rossa. Hè l'Ariata è a castagna rossa, emu in Ghisoni. Pò cunnoscele tutte, eiu u più chì cunnoscu hè l'Ariata, a rossa è a campanese, basta. Ma dopu ci n'hè d'altre, eh. Tutte ne cunnoscu micca. A più dolce hè l'Ariata, perchè hè a nostra castagna nustrale, diceremu, di Ghisoni, chì hè stata insitata in i tempi, diceremu, quandu anu piantatu i castagni. Hè a castagna più zuccarosa, più bona. È e castagne, allora, quandu si mette nant'à a rata, ci vole à vultà. Allora, oghje si vulta ancu à a paletta, si vulta più cum'è in i tempi, caccià fora, un saccu, rimettele, noi faciamu quessa, ora ùn ne faciamu più. Infatti, trè volte cù a paletta è vultemu. Vole pisà a to casa, ùn ti manca. Però oghje avà, cù i fochi si ne menta tardi in a notte, è dopu mi ne vau à dorme, è mi ne vau à a mo casa, è po dopu dumane à 4 ore quà. S'elli sò spenti, l'accendu, s'ellu hè sempre accesu, mettu u legnu. Cusì sò accesi in permanenza. Oghje ne facciu dui, certi ghjorni ne facciu unu da un cantu, unu da l'altru. Oghje n'aghju accesu chè unu cù u ventu, basta. A calura. Ma a calura micca troppu forte, nè troppu bassa, perchè a castagna ci vole à seccà pianu pianu. S'ellu ci hè troppu focu, brusgianu nant'à a rata, diventanu brusgiate. È po rischia di mette focu à a rata, allora da quessa chì ogni, li mette a tolla innantu, per prutegià, per chì u callu si sparghji, cusì sorte in un cantu è da stu cantu. È po a calura vene quì è piglia quandu. Dumane u mette à u scuvertu, u callu và quì è và cusì. È si sparghje nant'à a rata da pareghju. È siccà normalamente. Aghju amparatu cù i mo parenti, cù u mo babbu, ma ancu i mo zii, chì facianu assai castagne. Aghju amparatu. Da zitellu avemu cuminciatu à coglie castagne è dopu ùn avemu micca abbandunatu, eh. Ma in l'annate, semu in l'annate 60, 70, ma 90, à 2000, ma 2000 ci hè statu sempre assai ricolta, è dopu hè stata finita. Invece chì noi ùn ci era micca bisognu di sfurzassi, ci vulia à fà. Parte incù u sumere, andà à coglie e castagne in Ghjalgacciu, quella in a casetta per siccare, è oghje quessa s'hè persa, a facciu, andemu in cavitura. I tempi anu scambiatu.